ظاهر بوستنٚ عیسی به شاگردأن. هو روز غروب کی یکشنبه بو، وختی کی شاگردأن جمع بوسته بید و درأن از ترسٚ حاکمأنٚ یهود قفل بو، عیسی بمو و اوشأنٚ میأن بیسه و بوگفته: سلام بر شومأن. وختی انه بوگفته، خو دسأنه و خو پهلویه اوشأنه نیشأن بده. شاگردأن با خوداوندٚ دئن شاد بوستیدی. عیسی بازم اوشأنه بوگفته: سلام بر شومأن. هوطو کی پئر مره اوسه کوده، منم شمره اوسه کونم. وختی ا حرفه بوگفته، شاگردأنٚ رو فوت بوکوده و بفرمأسته: روح‌القدسه فیگیرید. اگر کسی گوناهأنه ببخشید، اونٚ ره بخشیده به، و اگر کسی گوناهأنه نبخشید، اونٚ ره بخشیده نیبه.